Wirigiro bwakwa, muthikiria wa Meru TV, Jumatatu ikunitite na mbere bwea, iri tariki 5, mweri nijo 5, mwaka nijo 2025. Kankwate weni kiri nteto cia Meru TV muthenya, mbitawa Tiri Mbabu. Na mubunge wa mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi, Susan Ngugi Mwindu, nigwitie ati thirikari nene niinitie bajeti ya kigina kia NGAAF na ciringi milioni 5, untu nende buringithitie mirandi ya maendeleo kiri ekuru. Nende na kuromba Rais William Ruto kwongela kigina ki. Ya buria tukumithwa ni mwandiki wetu wa nteto, Murimi wa Mbogo. Mubunge mwekuru ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, Susan Ngugi wa Mwindu, augite na kimako kinene nontu ndeni ya bajeti ya thirikari nene mwanka uyu mbeca cia NGAAF icigauritwe milioni 500. Tigo ekuru women reps tunenkagirwa mbeca kuringana na constituency. Wakira women rep aranenkagirwa wa per constituency, wira constituency winio milioni 6 cia 500. Icio bursary, icio mbia cia ino tuburetere mthi cia value addition, icio mbia cia table banking, icio mbia igekira ngari maguta, icio mbia ikagura tutangi, rimwe tukagura, uguo, uguo, uguo bukungwata. Lakini ndio tio twina kithikiro turi women reps, bantu tuti tukiongagirwa mbeca, imuthi mwaka uyu budget ino twinio, mbia cia NGAAF, kandi nthiguru yonthe ciragaurirwe mbia milioni 500. Akiuga kugaurwa guku gugatima wa kira gicigo mbunge guku Kenya gita nkuruki ya milioni 1, iria ikenyangia mibango ya maendeleo iria abunge ekuru barari nio. Ukagira mbia milioni 500 divide by 290, takwa ni kume mde every constituency ye Tharaka, ye Kenya ino, ikethirwa ikigaurirwa mbia karibu milioni na. No bukungwata antu bakwa? So gatara gwatuika ta niu nkagitwa tuge milioni 3, itakona milioni iria ndagwata milioni 19, na mwaka uyu nkagwata milioni 16. Ukagira milioni 16 kugaira maita jamura constituency ithatu, itakona kuma agu, nthite kugwata milioni 5 per constituency. Watu wakinya tu ndagwata milioni 3 itiagana, nthie bwa nthite kugaga milioni 5 per constituency, niu nthie tukagata. Ara indi augite mbeca ino nontu itethagia antu bara batakwibumba, thirikari nene nibatiri kwigua igiciongagira bantu a kwigua ikigauragwa. Batongere bantu a kuruti bagite ata, ibatonga to mbeca iria ithagiria antu baria bainyirie kabisa kabisa. Nthima cietagwa affirmative. Igacubiria ekuru baria bainyirie, igacubiria ekuru bamwe kinya masingo matha, igacubira kinya antu, twana turi orphans tutena aciari, igacubira twana twa ekuru bara baajie, na aciari bara baajie, igacubira bionje bia guku, igacubira ekuru bakuru ta baba. Wona ndi ciathi kigita ware, in fact, icio ibatiri kuthigite atata, ikiongagirwa. Tugatwara mbere ciongerwe, mbia cia NGAAF bukua ciongerwe, bukua cienderee kana igitwe? Mbia cia NGAAF cienderee kana igitwe? Mbia cia NGAAF ciongerwe. Bukuromba president wetu na thirikari tongere mbia cia NGAAF, batige gutugita. Muthiani akiruta mbitwa kiri Rais William Ruto kuraithiria mbeca ino kairi. Nitukurie President wetu William Samoei Ruto, tafadhali nacoke kairi acokere ekuru, arithe mbeca ino tunenkaniragia ekuru, wira ino nditu turutaga. Nutuka mbeca ino ikagaurwa ri, kana kamucani gagakenduka. Kana ukirie kare kau na kuguru kena kana gagakenduka. Kara kangi kaina twana twiri gekieni gagakenduka. Twa tuthe tugite Tharaka Nithi twendere kugurwa mbeca ri gatukenduka, si tukuromba thirikari nicubirie mbeca cia NGAAF. Kabio buruga ciure. Kabo kuambia cia NGAAF ciure. Igutethia kaiti gutethia. Ende nontu bathi kugaura ri, ikundi bio riri tutumite manya mura ma proposal mao Nairobi bakaruta mbeca ku. So itukuria thirikari tafadhali wabatu kara tukiriranio, icoke kairi rithirie mbeca cia mbio cia NGAAF. Kiripotera Meru TV kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbita Murimi wa Mbogo. Nkatho cia mwanya Murimi wa Mbogo nontu bwa riboti na njira inkinyaniru. Na tute na mbere na nteto cietu, mwekuru ntigwa kuuma ntura ya Giteretu, icio mbunge kia Igembe South, na kuromba kwewa kioto. Mwekuru na riitwa Joyce Karianto Ithai wa miaka 68, uria warita ngui Nyambene Tea Estate na abutwa akiuta ti na watho na kuromba thirikari ya kaunti ya Meru na erekeiri ba mayani kumutetheria kwewa kioto kiawe. Nimehangaika. Aikirie yambare kotini miaka 29 ithiri, indi mwanka thaa ii ataewa kioto. Mwandiki wetu wa nteto Mukiri o Nkunja niwe wina riboti. Nimehangaika na kutosha, 29 years, this is 29 years looking for justice. Nimezunguka Nairobi yote, mpaka kituo ya sheria, mpaka kwa minister wa labour, mpaka kwa attorney, na ameifanya. Wamekataa, wameignore. Wameignore sasa. Ni Joyce Karianto Ithae, ura ni mwekuru wa ukuru bwa miaka 68, kuuma ntura yeteretwe Igembe South, mwekuru uthangikite miaka 29 kiri obisi cia uriti ngui, na kuria kioto kia mwingi, akicoa kioto kiawe, ani nyuma yawe kubutwa ngui ni Nyambene Tea Estate, na ira iyikene thaa ii ta Michimikuru Factory, akiuga abutirwe ngui nontu bwa kugwatwa na kilo cia mayani 7, na irakua ciari ciawe, indi omba kwithira aikirwe na kwirwa icia wamba, na kuuma au indi nio aringirwe karamu. Naenda nyumbani kuona wazazi. Na nilikuwa na mayani 7 kilos packed. Nilikuwa tunauziwa kila mtu mfanyikazi 1 kilo per month. Kwa hivyo nilikuwa nimekaa miezi 8, nilikuwa na mtoto mdogo, bila kwenda kuona wazazi. Siku ile on Sunday ndio nilikuwa naenda off. Nikaenda nikakutana na JM Njeru, 2.5 kilometers away from the factory, akitoka upande wa Mbaranga Market. Si hiyo, na it was on Sunday. Akaniangalia bagi yangu, akaona mayani kilo 7. Akaniambia, "Umeiba hii, umetoka naye factory." Nikamwambia, "Sikuiba, naenda nyumbani, nilikuwa naweka yangu mpaka siku ile nitaenda nyumbani." Akaniambia, "Turudi factory." Tukarudi kwa manager wa factory, akamwambia, "Hii mayani imetoka hapa, lakini haijaibiwa. Imetoka kwa hii factory." Akaenda naye kwa ofisi yake, akaandika barua kwa, nilikuwa permanent, akaandika barua head office. Nikavutwa na summary dismissal ile hulipwi kitu. Nikamwambia, "How? Nichukue vitu yangu niende?" Na nimevutwa na nimekuya na, nilikuwa na receipt ile nimenunua naye. Ndio nikaenda kwa labour nikashtaki. Atwoli wakaingia, akatuma mtu kutoka Nairobi, kutoka Nakuru akakuya, tukafanya kesi. Nikaonyesha receipt ile nilikuwa nimenunua naye ile mayani. Atwoli akasema nirudishwe kazi na nilipwe wakati ile walikuwa wamenisimamisha. Wakunirudisha. Na riu indi Joyce nakua kuuma arabutwa ngui iji, we atamamire kana akirana na mucii, indi nombire kwithira aitonya obisine ii cia utetheria mwingi kenda aurie kioto kiawe, untu wa kuwa we athiurunkite ki obisi miaka kathumba, na kinya nyuma ya barua cia kuwa acoke nguine, atara aracoketwe nguine kana kuriwa marii yawe, na indi mwanka thaa ii no katura athiurunkite kuria kioto kiawe. Nimetumia 5 million looking for justice. Mpaka saa hii nilikuwa nawadai milioni 1. Alipa hata hiyo milioni 1. Wakunilipa, nimetumia milioni 5. Looking for justice, nimezunguka Nairobi yote. Atwoli amesema, ameongea na ameshindwa. Nkiripotera Meru TV, kuuma Eteretwe Igembe South, mbita Mukiri Onkonja. Ibwea sana Mukiri. Na asiasa kathumba nibacemanitie kanisene ya APCA Saint Cosmas nari kiri kigomano kia makanisa ya APCA, aria bara bakuromba iti kia MCA bairingirite ndebe. Nkuruki uria wari MCA wa Ruiri rwa Rera, Peter Kalembe, na atariritie mathina jaria akari ba Buuri baukirukira. Yabura tukumitwe ni mwandiki wetu wa nteto, Mwende Olaibuni. Arethia ari ntuku inene kanisene ya Saint Cosmas AIPCA wandine ya Kirua na ari giciko mbunge kia Buuri. Ara Archbishop Njuguna wa Eastern Coast Diocese aliungite kanisene iji. Letu la siku ya leo, Rwatu rwetu rwa narua, kichwa yake ni kwamba Yesu Kristo mchungaji mwema. Ati Jesu niwe murithi umwega. Na tulisomewa katika kitabu cha Psalms. Na ituthomerwe ibuku ria Zaburi. 23. Ii, 23. Mstari wa kwanza mpaka wa sita. Au mbere mwanka ithanthatu. Daudi aliongea juu ya uhusiano. Daudi araria mantu jegie ngwataniro. Kwa sababu kulikuwa na uhusiano wake na Mungu. Kwari na ngwataniro ewe na Mwathani. Siasa icietete na mbere kumata kiomanone ki. Ara kiri giti kia mbunge Buuri David Mwangi bacemanitie na mubunge uriku Rindikiri Mugambi, makionania muntu kwiringira ndebe na njira mwanya cia giti ki. Ara ura wari MCA wa Ruiri rwa Rera Peter Kalembe atariritie mantu kathumba jaria akari ba Buuri bakwenda kubwithirua. Ni mbitagwa David Mwangi, umite Kibirichia Ward, Ngaranene, nja ya mukuru witagwo Kagwika. Na uni ntiaria mono, Archbishop, tutikwagira nthoni, itureri bwega, so tutirumana tui. Na uni ngakujira untu bumwe aki mbuge, igita riria Elia ni mutumiria na ana bawe, ibukuririkana igita riu? Kana ata gutiumbariria? Nandi igita riu, Eli akienderea na ngugi ciawe cia mathabahu. Kaana gagwitwa Samueli no gagukura. Kaana gagwitwa Samueli no gagugita atia? Nandi nontu twina mheshimiwa wetu na itumwete heshima mono. Akienderea na ngugi, Mwangi no agukura. Mwangi no agukura. So, mheshimiwa wenderea na ngugi, wije aana ibakugita atia? Nandi nontu Mwangi nagukura 2027 na kuromba nontu na kuigua akethirwa akuri bwega ng'ani. Akaromba kura cia MP wa Buuri 2028. Mantu jau jate bui. Kazi yangu moja ni kueneza injili. Kazi yangu moja ambayo mlinichagua ni kuendesha injili. Sasa pengine unaweza uliza, "Hii mtu anasema injili gani?" Injili yangu ni injili ya amani, injili ya upendo.